Brơi ju, yua krao nong anai, nong krao sa krao nong. Kŭp ta rơ. Anai pal anai, lŏk anai, lŏk anai, khăn măng phan, anai. Thành brơi ao, kor dang anai. Thành. Brơi ao. Măng pran. Mŭk kơ, mŭk ai grik ngŏ, hơmăn. Đut yết anŭn. Kơ anŭn kuai kon. Kuai krao nong anai. Nua. Krao kuai jiăng anai nô. Khăn ngă anai, anŭn mơ̆n. Khăn ngă bơm. Yuk anai, yuk măng anai. Anai anai hoa anai. Khăn anai anai thôi. Khăn anai. Mă ur ƀing kiu brơi. Mă ur ƀing kiu brơi. Lu ơi. Ƀơi lĕ mĕ khăn anai lĕ. Khăn anai mă khăn. Yo, yo, năm cái mĕ, năm mĕ. Ơi, đây, không. Alo, ghê. Ôi, những cái bia là không, ghê, cái bia là không. Ơ, glông prek leh anai. Mĕ, mĕ. Anai. Mĕ, mĕ. Đang Anai ŏk anai wen nen kơ lĕ. Ñu lĕ. Nen. Anai lĕ wen nen tơng. Anai wen nen, anai, klŏh, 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 anai, anai, klŏh, anai, klŏh. Anai, anai, anai. Ung cung in kiu in. Tal đi. Tal đi. Kâo rek len, rek kâo ƀơ̆n nŏ anai lĕ. Rek nŏ khăn anai thâo. Deh lah. Čang anai, čang anai. Ih, rek anai. Anai rek anai. Ih, anai pô anai. Ih, čang đuaĭ tơlơi pô anai. Hai, anai rek anai. Tơlơi pô anai. Ô, tô kĭ đah răng. Tô rek đah răng. Lu čak măng weh. Bên hoa anai. Ber, tơmih hoa ta. Ling anai, rek ơi, tha. Chắc có đài lắm này. Cái lết đi thôi. Cho lết lên này gỡ. Ui, cái lết đi, cái lết đi. Vô cái lết vô lại, vô cái lết đi lại. Ui, vô cái đùm đi. Nó là không phải rồi. Phải. Ông đi ra con đi. Cái hiên mà ăn. Ai thọ, thọ, để. Ai nó plăng, plăng thế nào, ơi. Gỡ vô dễ minh rồi. Để họ,